हेलो दोस्तों, इस चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं दोस्तों। आज हमें इस चैनल के तहत सीखेंगे हमारी राष्ट्रीय भाषा हिंदी और हमारी पाइते भाषा, इसलिए इस वीडियो में अंत तक बिना अनदेखा करके बने रहे। चले, बिना वक्त गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लक्ष्य, lunglutna thil. लक्ष्य, mun poimoh. लक्ष्य, thil poimoh. लक्ष्य, miten lunglutna. लोक, min. लगातार, kizom zet a. लगातार, a zihziah a. लहजा, mahni hoihsak dan leh deihdan a thil hihdan leh chindan tuamtuam. लड़का, tapa. लड़की, tanu. लंबा, sau. लाल, a san. ली, la. लड़ाई के मैदान, kisualna mun. लड़ाई के मैदान, kikaptuahna mun. लगभग, vel ah. लगभग, lak vel ah. लड़के, pasal naupang tampi genna. लड़े, kikap. लड़े, kisual. लोगों, miten. लोगों, min. लाया, hon tawi. लाया, hon keng. लंबी, sau. लड़कियां, numei naupang tampi genna. लगभग, phial mahmah. लगभग, dektak. लगभग, vek phial. लड़की, numei naupang khat kia genna. लग रहा, phawkna nei. लग रहा, theihna nei. लग रहा, lungsim hiam, sa tunga theihna nei. लकड़ी, singtum. ले, tawi. ले लिया, la khin. लंबे, sau. लंबे, tual. लंबे, sawt. लहसुन, phulun kang. लिपिक, lai poimoh saitu. लिपिक, gelhtu. लिया गया, la khin tham ta. लेखक, gelhtu. लिखित परीक्षा, written exam. लिखित, a kigelh. लड़ाके, galdoutu. लड़ाके, kisualtu. लूट, guh. लंबे वक्त, hun sawtpek. लिखे, gelh dih. लिखी थी, gelh khin. लूटता, guh. लिखी, lai gelhmi. लंबे, tomlou. लंबे, tual. लट्टू, singlam. Singlam. लेकर, kitonna. लिमिट कितनी है? लिमिट bangtan a? लोगों के लिए भी, mite adia leh. लोगों, mite. लोगों, te. लेकिन, mahleh. लेकिन, himahleh. लिहाज, kiton.